Hello everyone, maguayna ta tingkum kathan tuang nai lou mei greetings ti e. Azat ruina Dinziliu Gangmei tu e. Kumna ai Ministry of Minority Affairs khou Assistant Section Officers nan tau tan nan bam e. Nsai hei akoina swmei nunc, exam thana bammei nunc, competitive exams central tuang thana bammei nunc khang information tuang video kadang kha phungguang loumei tuang e. Combined Graduate Level Exam twmei Staff Selection Commission ruina hold swmei exam akhat re, thayna ni bam gai khang e. Kumna ai ni thay gai mak ge, nsa tiki thaymei lang kha ai mi tuang exam hei tha patna tan bammei zaeng khruina kage nai nuhmei thay lou tu tha gai nimei asaekc share lou ni twna mi tuang video hei phungguang tuang e. Mi tuang exam hei graduate luai kanmei nunc guay ruina attempt sw nuhmei exam the. Kumna Group B kanei Group C post central government tuang ministries, organizations, departments khou tan khang hold swmei exam akhat re. Kumna mi tuang exam tha nimei nunc guay ruina thaylou nuhmei asaekc hei online application submit sw nimei hei date 31st January 2021 phau hei lou lou bam e. Kumna Tier 1 exam hei computer based sw puni, computer khou tha khang the. Kumna mi tuang exam hei date 29th of May 2021 khou ruina 7th of June 2021 phau hei hold sw puni the. Kumna age limit hei post kazak zau nai e. Kumna zaeng khruina age limit hei 27 kum ge thei up to 30 years kum nai e. Kumna gailang thu 30 years tu e. Kumna kum zo tiki aniu schedule tribe khou kazak ma zaeng khruina plus 5, kummei thu 30 plus 5, 35 nganv hei mi tuang exam hei aniu attempt sw nuh e. Atuang information salou nimei tuang information hei gailang thu aniu khang, schedule tribe khang, nrokmei nunc khang kumna share swmei zaeng khruina ST tuang lam khou kumna sa puni the. Fees hei ni ntumei nunc khang khatni schedule tribe khang hu mak ge, kumna zaeng khruina fees kai mak lana apply sw nuhmei exam khat the. Kumna centre of examination hei aniu North East tuang area khou thu Arunachal khou, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura khou kum nai e. Kumna ano ano mei bam tei centre swna aniu tha nuh e. Delhi khou ni of course kumna nai the. Tau thu details of post twmei lam asaekc, tabui tabui post hei mi tuang exam tuang through hei lou bu cho twmei ta share zaeng sam khou. Level 8 khou ruina level 4 nganv. Level 8 khou Assistant Audit Officer le Accounts Officer hei kumlou hei double AO tw bammei ta the. Mi hei ho accounts le audit hei niu loumei nunc pang ruina attempt sw khang the. Kumna kumna zo tiki level 7 khou ruina level 4 phau ho any graduate ruina kumna apply sw nuh e. Level 7 khou hei Assistant Section Officer, Central Secretariat Service khou, IB, Intelligence Bureau khou, Railway khou, AFHQ, Air Force Headquarter khou, External Affairs, Inspector, Income Tax khou, ramh ge thei Central Excise khou, ramh ge thei Central Bureau of Narcotics, ramh ge thei Sub Inspector CBI, Central Bureau of Investigation, hei niu khou mi tuang tan pang hei level 7 khou the. Kumna level 6, Sub Inspector NIA, National Investigation Agency, Junior Statistical Officer, Divisional Accountant, level 5, Auditor, CAG, CGDA khatni accountants hei level 5 khou kum nai e. Level 4 khou ruina UDC, Upper Division Clerk, Tax Assistant, Excise, Income Tax, Sub Inspector, Central Bureau of Narcotics. Mi tuang post guay hei mi tuang exam tuang through khou ruina apply sw khang the. Mi tuang exam hei tier padeih swna thau puni e. Tier 1 kanei 2 hei computer based online exam the. Kumna objective type multiple choice questions ti puni the. Subject hei number 1 khou general intelligence and reasoning, general awareness, quantitative aptitude, English comprehension, mi padeih hei the. Kumna exam khou hei pung akhat ti puni e. Kumna question nchuina pungu subject khat khou ti puni the. Kumna maximum marks hei 50 each per subject the. Kummei ta thu question akhat hei marks kanei kanei carry sw twna the. Kumna negative marking ni nai e, 0.50, question akhat lou ni thei minus sw khang the mi hei. Kumna mi tuang exam khou hei nang pass sw e tw e ta thei, 25,000 scholarship hei Minority Affairs tuang Ministry ruina ti e. Of course, eligibility conditions asaekc nai e, nang tuang family tuang income kummei, heikumhmei ta thu nai e, mi cho tiki mi ta ni tier 1 pass sw mak ganv khou kumna zauclou dat nuh e. Kumna tier 1 pass sw kan e tw e thei tier 2 exam hei thu dat khang the, mi khou hei paper 1 to paper 4 nai e, mi cho tiki paper 1 and 2 hei meic guayna khang compulsory e, paper 3 hei thu statistics, junior statistical officer khang apply swmei nunc na rui thau khang e, kumna paper 4 hei thu AAO level 8 tuang exam kalou ta sa kanmei accounts khatni audit khou gu nimei tuang exam thu nimei pang khang na de, kumna zaeng khou ruina paper 1 and paper 2 hei meic guayna thau khang the. Number 1 hei quantitative abilities, mi hei maths ta the sama sa pu khou. Paper 2 hei English language and comprehension, mi ta thu maths kanei English na hei the, kumna question phay khat phay khat subject kha khou guang puni, kumna maximum marks hei 200 the, question akhat ruina marks kanei kanei the, tau hei negative marking nai dat san the. Maths khou thu question akhat khou 0.50 negative marking nai e, paper 2 English khou ruina 0.25 negative marking nai e, kumna pung nei lungc khou mi tuang subject kanei hei thau ngam nina the. Tier 1 kanei tier 2 pass sw kan e tw e thei tier 3 exam hei nai the, rey khou thu mi hei maekna interviews na naina bam tuang e, mi cho tiki ntau thu interview tei la kan the, kumna written exam, descriptive papers na kumna nai ta bam the. Mi hei thu online rap mak khe, pen le paper tuang mode khou the, kumna English khou essay writing, precis writing, letter, application, et cetera heikumhmei hei hi khang the, kumna maximum marks hei 100 the, kumna pung akhat lungc khou mi tuang exam hei thau khang the. Kumna hei tuang tiers guayna hei nang pass sw guang e tw e ta thei skill test twmei nai e, mi hei thu qualifying exam kummei de, marks tiimei tuang exam rap mak ge. Computer proficiency test, CPT twmei exam khat nai e, mi hei meic guayna ta kau ni tw rap mak ge, mi cho tiki ASO, Assistant Section Officer, Assistant Inspector hei nunc khang cut off marks mphangmei nunc guay, mi tuang post hei mphang nuhmei nunc guay khang mi tuang test hei nai puni. Mi tuang test khou hei number 1 khou word processing, mi hei thu typing test kummei de, 15 minutes lungc khou 2000 key depressions hei type sw khang the. Kumna number 2 khou spreadsheet, mi hei Excel, Microsoft Excel tw bammei tei the, mi khou hei nang ta plus minus sw khang, division, multiplication, Excel sheet sinna test sw puni the, mi hei ni 15 minutes puni. Kumna third khou generation of slides, mi hei PowerPoint sin sa dammei tuang the, PowerPoint akhat kasiamh khang 15 minutes lungc khou kasiamh khang, shapes, circle kasiamh khang, square kasiamh khang, rectangle kasiamh khang, triangle kasiamh khang slides lungc khou mi tuang heikumhmei tuang test tei 15 minutes lungc khou taanv khang tii puni. Kumna data entry speed test, DEST, mi hei thu tax assistance, central excise kanei income tax khang patmei nunc guay khang mi tuang test khang kau puni. Mi hei ni word processing mei de, typing test kummei the, 8000 key depression per hour hei kaniw tuang qualifying criteria the. Kumna 15 minutes lungc khou 2000 key depressions hei sw khang mei the. Kumna exam thau mak ganv khou ai ni thay rai mak ge, mi cho tiki thauna patmei zaeng khou ruina tips asaekc akhang gaengloumei tuang tips and tricks asaekc hei kumna kaina nunc thau kummei kagi nai e thei share lou ni twna, kumna mi hei share lou ni the. Mi tuang exam hei negative marking nai e. Kumna zaeng khou ruina nang hei mun sum hei ni twmei tuang exam, sorry, question ta na kha attempt sw o twna ai ning e. Kumna ge tw thei nsum kum sum mak kum twmei tuang nang lou rap tw mak ganv khou lot nang e thui ta thu nang mphang kanmei tuang marks tei zay kai dat nuh e. Kumna zaeng khou ruina attempt only those answers you are sure of to avoid negative marking. Kanei mak khou develop a strategy. Tier 1 khou example, pung khat lungc khou question phay khat tii puni, 60 minutes lungc khou 100 questions daw khang he. Question guayna hei meic guayna daw nuhmei rana de, kumna taanv ni tw thei taanv kai kanimei rana de, maths ni kan do, tabuipui ni kan do ki, taanv kai nuhmei rana de, mi cho tiki time limit tei important swmei factor khat the. Kum zaeng khou ruina 60 minutes khou 100 questions answer sw khang e tw thei thu, 15 minutes lungc khou subject khat hei nang attempt swmei ta the. 15 minutes lungc khou 25 questions twmei hei attempt sw khang ta the. Kum zaeng khou ruina iloimei kum ki tha fast, katumna answer sw nuhmei, for example general knowledge khou thu, who is the president of some country kum sw thu, nang thay the thay mak khe hei ta, thay tha thay the thay mak ge ta thay mak khe. Kum zaeng ruina hei kummei tuang answer general knowledge tei general awareness tei attempt sw rey nuh khang e twna akhang swna gaeng zaeng khou ruina hei ta saloumei tuang e. Kummei tei thu general knowledge khou thu nang 15 minutes tei piu bam khang mak ge. Kumna 5 minutes or even 6 7 minutes lungc khou mi ta luai kan e tw thei thu maths kummei, aptitude kummei mi khang ta kaganv gay makna spare sw da nuh e. Kadaima khou English hei attempt sw da nuh khang e twna ning e. Aniu kakhat ranv hak bam khang makmei tuang question guay ta attempt sw rey lana, kakhat lana khuat nimei tuang questions tei nkham khou ma lou khang twna mi hei akhang gaeng lou e twna kumna share swloumei tuang e. Kumna kathumh mak khou practice hei kage nai the. Kumna tat kanmei tingkum kathumh tuang question paper tei lou lana mi tei solve sw za do. Solve sw dat tiam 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 e tw thei nang question akhat tei minute kanei ramh kata kathumh lou bammei tei minute akhat lungc khou kum ki thei minute makhuay lungc khou solve sw nuh puni. Mi tuang exam hei kum mak ge iloina de kum sa tiki kaganv ramhmei lungc khou answer sw ngam khang, marks lou gay khang, cut off marks tei lou tang khang twmei zaeng khou ruina kaganv tuang factor ta important sw e. Kum zaeng khou ruina practice hei kage nai the, especially maths khou khatni reasoning khou kage nai the. Kumna second tier exam khou thu maths le English namei zaeng khou ruina maths tei practice sw gay khang kage nai e twna kumna ning e. Kumna nkham khou salou nimei thu, meic guayna ta government taanv taanv khang twna damcloumei tuang ni ramh mak ge. Kum zaeng khou ruina kamei kamei kahawmei tei katuang katuang interest katuang kahawmei tei follow sw kho. Kumna thowkumhmei ruina ai share swlou kanmei tei nkinglou mak ganv khou mi tuang taanv hei tan ni de e, kumna ai tho nuh ni kum de e tw thei karam suina karam khou question pang hei kummei mak ge, graduate level aniu thayloumei tuang level khou tuang questions rana de kum sa tiki determination naina mi hei thu ai sw ni chang e twmei tuang nai e tw thei thu determination naina karam suina karam khou UPSC tuang exam khang suang sini thu huang maimei iloi maimei exam khat the. Kumna thowkumhmei hei a karam nuh de e twmei tuang nai tha karam suina karamlou khou post hei ni si hakmei thu ramh mak ge twna ning e. Group B tuang post the. Kumna zaeng khou ruina promotion hei ni gayna nzaeng mai sini gayna kumna phang nimei post de. Kumna zaeng khou ruina meic guayna exam thana bam gaymei nunc khou salou nimei tuang e. Katuang katuang capability tei thayna aniu tho kho ngam kani de. Kumna aniu tuang kaganv khatni aniu puipu tuang sandui hei waste sw mak lana ramh thayna karam suina karam khou twna share swlou nimei tuang the. Meic guayna ta thuanc ku the.